La vecia Trivilina, la ga la vista cruda, ancora la insulta el vecio Trivilin. No, no, no. Parleme aleman, cosa che te ga. Os cara queriam encher o meu bunda de tapa e depois eles queriam me dar um soco na cabeça e depois eles queriam quebrar minhas pernas e depois... Parla talian, paiaso. Mola quel can lì, no sta farme parlar. Ah, no te va molar? Alora vien, vien. Ciapela, mul. Paiaso, demo via de qua, demo. Va via anca ti, mul. Paiaso d'un bobaion. Voi la to facia così o così? Così o così? Così o così, cramento! Alora buta via quela merda de quela to machineta de taiar barba e compreghe questa, varda. La ga tre navaie che taia fora tut propi, se te va pelar el sac, cuideghe che te taia via fin le balote. Sei drio spetar cosa? Ciapa el telefon, cramento! Te pol veder che i gioveni de ancoi, tuti furbi, varda, questo ga una revista in man, te sei drio leser? No, son drio cagar ntel mato. Paiaso, no el sa gnanca parlar. Mama, prova varda qua rento. Cosa? Me par che l'è sporca questa acua, varda. Prova varda. Ah, paiaso, un bobaion, un stupido, no te ga gnente far propi. Varda che bel bestiolet, che rido! Moleme! Via de qua, cramento! Scolta, in questo mondo te pol aver qualche cosa, qualche cosa propi, solo eser positivo. Alora parché no te ga mia cavei? Sere la mul. Me fradel, Bepi, l'è un om de sorte. El ga na bela sposa che lo rispeta con tuti i so difeti. Romai te ga parlà che te piase andar rento el sichero, drio le porche, ciapar pe le rece e dopo pimba, pimba, pimba. Tasi! I ga me parlà na cosa che no me pol mia creder, che te ga paura de lagartise, varda ti. Questo no l'è mia vero. No, no, no l'è mia vero. Varda na lagartisa là. Dove? Cagon. Ah, polenta? Mai go magnà polenta. Gnanca na volta in la me vita. Alora te porte un sac de farina e te fa quando te riva ca. No, vanti far na polenta va snasar fora tut. E ancoi ghe n'è cosa de sobremesa? Sagù. Cosa? Signor, ancoi ghe n'è sagù n'antra volta. Perdon, noantri no saemo far altra cosa. Porca putana!